Mɔɔ lumua la, yɛbala Nyamenle ase. Ɔboale kɛ zɛhae maneɛ gyimalilɛ mɔɔ yɛyɛ wɔ dapɛne ne anu la, yɛyɛ bie wɔ yɛ circuit ne la, yehyɛ. Na Nyamenle adom, yebuke adenle yemaa yɛhola yɛyɛ. Na ɛnea maneɛ ngakyile mɔɔ yɛyɛ wɔ ɛkɛ la a, ɛnwu ye kɛ ɔle debie mɔɔ ɛmaa menli dɔɔnwo ɛzukoa ninyɛne dɔɔnwo ne ala. Dumadonlɛ, dunde nua, ɛvoyia lilɛ, belemgbunli zielɛ, ɛzɛne yɛlɛ. Kɛ ninyɛne dɔɔnwo ne ala, bɔbɔ awieleɛ, amonle kye awieleɛ a, akee na bɛagua nza na bɛayɛ ye. Mɔti, ɛhye mɔ amuala kile yɛ Nzema yɛ maneɛ ne. Na mekɛ dɔɔnwo ne ala, ɔyɛ a ɛnee yɛ rɛle ɛvi. Bɔbɔ aleɛ aleɛ mɔɔ ɛnɛ bɛdo, kyenguma, mgbɔteleba. Kɛ ɛkɛnwu kɛ aleɛ ne bie mɔɔ ɛdawɔ ɛdele ye duma na ɛtɛnwu bie ɛlɛ, ɛnɛ yɛnwu ɔ muala wɔ ɛke. Ɛhye ɛmaa Nzema teachers bɔbɔ mɔɔ bɛrale ɛkɛ la, bɛdabɛ bɛzukoa debie bɛvi nu a. Ninyɛne dɔɔnwo wɔ ɛkɛ na saa bɛgyi class ne bɛlɛkile a, yɛkye bɛ adwenle. Na ɛnɛ, bɛdawolema ɔnwu ye. Yɛkile yɛ muala yɛnwu ye. Ɛmaa ahilevolɛ bɔbɔ bɛzukoa debie ɛvi nu a. Yɛ mra ngakula, ɔdaye noko bɛyia la amuala, bɛdabɛ noko mgbanyinli ne, bɛzukoa debie ɛvi nu a. Awovolɛ bɔbɔ mɔɔ bɛmaa ye bɔbɔ kɛ bɛkile Nzema bɔbɔ wɔ sua nu la, bie wɔ ɛkɛ na ɔdaye ɔkye bɛ adwenle. Ɛnɛ, yɛbukebuke ninyɛne dɔɔnwo zo, yɛ mra ngakula mɔ nee awovolɛ mɔ noko bɛzukoa debie wɔ. Ɔ nu a le kɛ Nyamenle yɛbala ye ase a, yebuke adenle ne yebamaa yɛ. Mɔti, ɛvolɛ bieko, ɔdaye noko yɛbadoa zolɛ. Ɛvolɛ bieko yɛbadoa zolɛ. Na eza noko, wɔ yɛ district ye anu, Awiebo circuit bɛlɛyɛ. Nkroful circuit, ɔdaye noko bɛlɛyɛ. Yɛze kɛ ɛvolɛ bieko, ɔdaye noko yɛbava circuit fofolɛ yɛaboka ye. Na Awiebo circuit ne, yɛbadoa zolɛ. Ɛhɛe, ɛvolɛ bieko, yɛbava circuit dɔɔnwo ne a yɛaboka ye. Na yɛayɛ, yɛamaa yeayɛ kɛnlɛma amaa yɛ Nzema ne aneɛ ne ayɛ nzane. Yɛha. Yɛtɛnea a, ɔbaminli. Yɛtɛnea a, yɛ ninyɛne dɔɔnwo ne a, ɔbaminli. Akee fa wɔ nrɛlaleɛ mɔɔ li awieleɛ kolaa la fa to gua. Mɔɔ lumua la, yɛbala bɛdabɛ, Nzema Today, yɛbala bɛ ase kpalɛ. Ɔboa kɛ ewiade amra amuala ɛlɛnea. Me gɔnwo bie wɔ abrokyi, anoma ɔvɛlɛle me. Ɔse, debie mɔɔ yɛwɔ sukulu mɔɔ yɛzukoale mɔɔ me rɛle ɛvi ɔ muala la muala. Nɔhalɛ, mɔɔ ngakula mɔ ɛlɛyɛ la, ɔbukebuke ninyɛne dɔɔnwo zo. Yemɔti, yɛbala bɛdabɛ bɛ ase somaa a le kɛ bɛmaa ewiade amra amuala ɛnwu mɔɔ ngakula mɔ ɛlɛyɛ la. Eza noko ɛlɛyɛ ahilevolɛma ase. Ngakula mɔ noko, bɛdabɛ bɛbala bɛ ase somaa a le kɛ bɛzɛkye bɛ mekɛ bɛzukoa ɛhye mɔ amuala, na yɛlɛda Nzema ne, yɛ maneɛ, yɛlɛda ye ali. Yoo, Honourable, yɛbala wɔ ase, kɛ gyimalilɛ ne ɛra awieleɛ. Kenle fofolɛ, eza yɛbazia a bɛ asɔle, yɛhɛla bɛ. Bye bye.